Frederick be de a wooko ape e denki taki a mu go suku Ozaira di a o komoto ape. Den taa man be de a doose ape ete, den wata sani. Ozaira dati be go sidon a ini wan bar ini na a neti ape. Ná den wan pe yu e dansi, a den wan di yu e diingi namo. Na so a be de ape e gi toli anga wantu taa sama di be de na ape ye. Ma a neti e gwe, dyonson dei te o doo. Na a se fu Siya ape ye, a be kaba boli anga Ike te den be sidon e nyan. Ne na so Ike akisi Siya on yuu a o kali en sisa baka, bika a mu taigi en a sani di a be taigi en. Ne Siya piki en taki a o kali en tamaa. Na so a man taigi en uman taki a mu du snel ye, a á mu wakiti fu den dei pasa. Ma Siya taigi en taki a ná o wakiti no wan dei, a á wani sani miti en sisa, a o meke moiti. Na so den sidon ape ye, ne den e gi toli e lafu anga denseefi. Ma na wata ini anda, a poku be e piki ete. Baby Zain be de anga den wooko uman. Den be de ape e lafu e poolo, e taki sani a mofu tu ye, ma ala fasi a sondee den kaba. Ozak dati be taampu ape e gi toli anga den sama ete. Den sama di be wani kon taigi en wantu lawlaw sani na Destiny. Ma a tapu en gi den, a taigi den bunbun fasi fu den fusutan taki ala den sani di den e yee ná tuu. Den sama di e tyai den taki ape be moo e sen gi denseefi. Bika den á man e lei den lei ape, da denseefi den fa den na kownu ape den e yee sani. Den á be moo e tyai taki so. Bika na wan bunbun kownu man ne e de ape. A den sama fu a kondee moo e du den sani de, ma ná den. A so den sama be hali go a taa se ye, Ozak dati be e pii en tifi e gi toli anga taa sama. Eeye, den á mu kon booko en plan na ape, a sabi san a abi fu du. Na so a taampu fi en ye, ne a daai luku go na a se fu Destiny. Ape a tai de e denki omen sani. Destiny si taki a tai luku en, ma a ná e fusutan fu saide. Na so a lafu gi en, ne a daai luku Ozayon di be sidon na ape. Na ape Ozayon opo ye, ne a go sidon na a sutuu di be de na a sikin se fu Destiny. I wani u go ya no? Pe i wani u go? Kon u go e komoto ya no. Mi wani u go na wan peesi. Yu o kon anga mi? Mi á sabi. A sani fu Baby Zain á kaba ete. Kon no, den ná o si taki u go. Ala sama o si di u o waka gwe. Da na luku a den, den sa luku fa u e waka gwe. Den á sabi pe u e go. Ah, Ozayon. A mu go go. Na so Ozayon langa ana gi Destiny ye, ne den tu man bigin saka a pikin taampu e waka e gwe. Ala sama daai luku fu. Destiny luku Ozayon, ne a taki: "I si san mi be taigi i?" Na so Ozayon taigi en taki fa a luku a den, meke den waka go a pe den e go. Ne ai hali en e tyai gwe ye. Di den komoto go a doose ye, ne Ozayon kisi Destiny e bosi na a osu sikin. Wa man du a sani ya ya, i wani sama kon si u? No, Des, mi weli fu sidon e luku ya faawe. Ma ya man wakiti pikinso. No, i sabi omen ten mi wakiti fu den dei ya. Ozayon, wa man du a leti ape u de ya. Kon u go a ini se baka. Mi be denki a bunbun sani i be abi fu soi mi. No, bunbun sani de no. No, na a dei fu Baby Zain, luku san ye denki fu du. Kon u go a ini se. Ye booko mi ati ete, ma na i si. Ya abi ati ete, mi be denki a be booko pisi pisi sensi. Ye si. A bun, ai baa, san Ozayon de ape e suku baa, anga e kii en. Ne na so den tu man waka gwe, Destiny waka a fesi, ne a go sidon fi en baka ye, enke no wan sani á be pasa. Ozayon seefi tu. Ma a sani di den á si ye, a yuu di den be de ape e poolo anga denseefi, wan sama be de leti a baka sani ape e pipi den. A man di tun leti a kon ape. A sani di tun leti a en kon de ape fu a du. Ne a o kon de ape e du, a o kon de ape e pipi e bomoya ini sama sani ini. Ne na so a waka komoto na a baka sani di a be kibii ape ye, e aliki den kon. Thomas di be de a ini den sama ini anda ye, e taki anga wantu suudati. Si Amaya be taampu a ini sama ini ape e gi toli anga wantu taa sama. Ne na so a be e luku en a faawe. Amaya e fii taki wan sama e luku en. Ne na so a daai luku Thomas. Di a luku Thomas ape ye, ne a lafu gi en. Amaya seefi lafu, ne a saka ede go a ondoo. Den fo meisyo di be de ne en sikin se ape ye taki: "San pasa, Amaya? San e meke ye lafu so?" Ne na so wan fu den daai luku Thomas. "Ah, na a man ape ye lafu gi so." "Ah, mi o taigi papa." "No, u ná abi bunbun fasi ye. A fosi sani di ye denki na fu taigi papa." "No, iseefi sabi taki a muliki we muliki." "Na sama na a man ape?" Amaya be taampu ape e taki anga den sisa fi en. Den be moi leti enke en, den be kon anga Onezi anga den fo mma di be sidon na taa se anda. Na so Amaya taki efu den wani sabi sama na en, a o meke den meke kenesi. Ne na so a luku go na a se fu Thomas baka. Ne Thomas seefi luku en. Ne ai kali en, a kon. Ne na so Thomas luku den taa sama fi en ye, ne a waka gwe. Den daai luku pe ai go, taki: "A so a waka doo Amaya ye." Amaya de ape e fii en. Ne na so a taigi en taki: "Oke, Thomas, mi be wani soli den sisa fu mi, den si i a faawe, ne den be wani sabi sama a yu." Ne na so Thomas taampu pii luku den sama, ne a gi den odi. Na so den uman lon daai lontu Thomas, ne den bigin taki anga en, e taki omen sani. Amaya be de ape, den sisa fi en de ape e lafu, e taki anga Thomas. Taawan holi en na wan se ana, a taawan holi en na a taa se ana. Na ape Amaya taigi den taki fu saide den e du enke pikin meisyo so, ala sama e luku. Plus den á mag du a sani de. Na so den meisyo stop lafu ye, ne den lusu en, ne den daai e luku Thomas baka, ne den e gi toli anga en. E akisi en sama na en, den si taki en na wan suudati. Omen sani daai lontu. Amaya de ape pii, fu Thomas seefi ain fasi na du fu Amaya, a ten di den sisa fi en e taki anga en ape. Na so a taigi den sisa fi en taki fu den fika a man baa, den e tapu en boo, den e taki ipi, kande a abi sani fu go du. Ne Thomas taigi en taki no, a ná abi no wan sani fu go du, a sa taampu ape anga den. Ma fa i si Thomas taki a sani de ye, ne na so wan taa man kon kali en de. Ne Amaya luku en, ne a taki: "I si taki i abi sani fu go du." Ne na so Thomas waka gwe. Den uman bali. Oh, Amaya! A so ye kibi sani gi u taawan? Sama taigi u a sani de taki mi o toow? No ye. Ah, da fu saide u be luku useefi so? Mi sure i denki mi á si. Go luku na fu en ede yu fika ya. A yu mati? No, fa mi o du man de mati anga wan... Anga san? Anga wan suudati? No, anga wan man. A kowownu. A sani de ná abi toobi, bika no wan sama ná e taki sani a yu. Efuso u be o yee den wookoman fu u langa ten. A tuu. Eeye, Amaya, i lobi en. Na so Amaya de e taki ye, ne a de ape e lafu. Den sisa fi en de ape e piiti fi en, taigi en taki a lobi Thomas, a fu a sani de ede a fika ape. Ai bali den taki no ye, den á mu taki a sani ape fu sama yee, ná tuu. Den taki so, da den o fika en ye, ma den fusutan en. Wan fu den taki ma a wan pisi, fa a ná o lobi a man ape, luku fa a moi, oh la la. Ah, ná taki a moi ye, efuso Amaya o hali a yu edewii. A so den uman bali lafu ye, den e muliki Amaya. Thomas dati be de anda e gi toli anga den taa papa fi en baka. Den be kon kali en fu taki fa a sani de o pasa tamaa gi Ozaira. Den e akisi en efu a sabi pe Ozaira de, bika te enke now a á de fu si. Fa den o du man go feti gi wan sama di á de ape? A taigi den taki Ozaira o kon na a yuu. A sani di den mu poti den denki na a feti fu de ape. Ne den akisi en: "Ma yu no, i ná e go feti gi en no, yu á be lobi en no?" A man hali wan gaan boo, ne a taigi den taki efu den á wani Ozaira. Bika efu a go feti anga den, ala den ape o lasi, da a moo den fika en anga a sani ape ye. A abi ain na wan taa sama. Ne den daai luku na a se fu Amaya. Den luku en baka ye, ne den taki: "Prinses Amaya, ne en i wani." Mi á taigi unu wan sani? A luku di ye luku en, ala sama e si. Ne na so Thomas taampu fi en pii ye, den taawan e taki, den e bomo. Sani fu den de ape e gi toli fa den o du anga denseefi tamaa, ne den o de ape e akisi Thomas en lobi sani. A dei e gwe ye, Baby Zain be e siibi. Ma fa a be e siibi ape ye, ne den frow be e tyai en gwe. Ma Ozak si den a faawe, ne a seni wan suudati fu a go teke a pikin gi en. Ne na so den go a den uman ye, fu den tyai a pikin go gi a kownu, ai wakiti den. Ne na so, ape a kownu be sidon ape ye, ne den tyai Baby Zain go gi en ye. Ne na so a tan sidon, di a teke a beibi a ini en ana ye, ai luku en fa ai siibi fu wan pasi, ne a tan ape bigin lafu anga ala en ati. Mi boi, a kaakiti fu mi kondee, efu i be sabi den sani di mi abi gi i tu. Meke i bigi gaw ye, meke u luku fa yu o seeka a kondee fi i, mi pikin kownu, mi Gadu. Oho, ma san e du Ozak seefi? A wan beibi a de ape e taigi den sani ape. Baby Zain de e siibi fi en pii ye. A á be e yee den sani di a tan ape e taki, winsi a be de ape wekiweki, a á be o fusutan sani. Destiny si a faawe san e pasa ye, bika Ozak kon sidon na en soo. Na so ai luku san a tan e du anga a pikin. A si taki ai taigi en wantu sani. A á mu denki taki a o poti en pikin e wooko gi en enke wan lawlaw sani ye. Ma fa ai luku go na a se fi en beibi ape, bika a hii dei na a sani de ai de, daai lontu e luku pe den sama e de anga en beibi, san den e du. Now a si taki ai siibi, ma ai siibi na a kownu futu tapu. A á man go teke en. A o sidon na ape wakiti fu a dei tapu fu den gwe komoto na ape fu a teke en beibi. A man fi en dati be de ape e gi toli anga taa sama tu. Nownow de Destiny e fuufeli. Di ai fuufeli, ne a daai luku go na a se fu Prinses Amaya. Na so Prinses Amaya be de anda e gi toli, e lafu anga den sisa fi en. Di a si en na faawe ape ye, a si fa ai lafu anga den sisa fi en, ne a bigin denki du fi en sisa ye, di de a goontapu. A á go luku en moo so. A á sabi on dei a o go luku en ye. Ma a o go luku en namo. Na so fa den sisa be de anda e gi toli, e lafu anga denseefi ye, ne Destiny opo komoto na a sutuu, ne a bigin waka gwe. Den wooko uman fi en lon kon ne en ye, ne den akisi en san den mu du gi en, pe ai go. Ne a taigi den taki a o go teke beibi Zenda gwe a ini se, a yuu pasa kaba, a wani go didon boo. Den uman taki so. Ne na so Destiny e waka go na a se fu Ozak. Den uman be de a baka ape e paniki. Destiny ná e feele sani, winsi fa na a kownu ye. Ma Ozak, ne en na a basi fu a kondee, a wan pisi. Na so Destiny waka go doo Ata ye, ne a taigi en taki beibi Zenda e siibi. Eeye, kownu. Mi kon teke en fu go didon, mi o tyai en go poti na wan peesi pe a ná o go e yee den somen ligeli ya. Oke. Na so Ozak opo taampu ye, ne a langa a beibi gi en mma. Destiny lafu e luku en beibi. Ozak de pii, ma a luku di ai luku a uman ape ye, lai anga baka ede denki. Na so Destiny gi a kownu daa, ne na so a bigin waka gwe ye. Di ai waka gwe ape, den taa uman teke ne en baka, den be e lafu. Enke fa den gwenti du kaba ye, ne na so a uman waka gwe komoto ape fu go a kamba anga en beibi. Ozayon si taki a waka gwe, ne na so a bigin taigi den sama de taki enseefi o gwe, fu den fika ape anga denseefi, a abi san fu go du. Ne na so a man seefi teke pasi ye, ai go ne en uman baka. Na a se fu goontapu anda na a neti de ye, bika Kwame ná e wooko a neti. A be de ape e seeka wantu saka fi en, e lai wantu tetei a ini. A hii bakadina fi en be poli. A be de ape e suku sani na internet, na den wataa sani. Fa fu kii den, san fu du efu i sabi wan wataa sani, fa yu o du man tapu en na ini wan osu ini, da a á man komoto. Soso den sani ape Kwame be e suku, ma nowan fu den information de a á be feni. Sama a wani kii, sama a wani kisi tapu poti a peesi. Fi i yee, a so a man tapu en saka ye, ne ai tyai en poti na a sutuu de, ne a sidon e denki san a o du bakaten. Kwame seeka ala en plan kaba, fa i si a dei o opo tamaa, a o go leli sutu goni. Bakadati, a o bai tyaipi goni, enke a be o go onti meti. A o bai sani fu a leli feti, enke wan gaan suudati. Omen sani e pasa na a man ede ye, a seti en plan poti kaba. Nownow ya, a mu taanga enke wan wataa sani. A di na a sabi taki den wataa sani ná taanga den e taanga namo, ma den abi wantu kaakiti di sa kaba ya a soso. Kwame, a sani de a á sabi en, a si a o si fi enseefi. Niki dati be doo osu ye, en mma be de ape de a doo, en ppa dati be de a wooko. Den a doo osu a boo fuu, den sama ape á de ape fu den weli en ede. Ne na so a subi ala en saka go na kamba ini fi en di be de ape, leti enke fa a be fika en. Di Niki doo ye, ne wan wooko uman waka kon ne en. Madam Niki, yu fanowdu mi ye? Di mi kon ya mi akisi i sani? Di i si mi kon ya mi akisi yu wan sani? Go a pe i e go, ná kon bumbu a ini mi sani ini. A so Niki kosi a frow ye, ne a frow waka gwe baa tye. Na so a teke en telefon, ne a bigin bel Omara. Alo? Alo, Niki. Omara, fa ai go anga i? A dyonso ya mi si taki i be e bel mi. San i wani? A bun kaba. Oh, a bun kaba. Eeye, a bun. A kon mi be e akisi fu sabi fa ai go anga i, fa i pasa i dei. Oh, a dei fu mi ya. Efu i be sabi san pasa. Ma ala fasi ye, mi ná o kon muliki i anga mi problem. Ala sama abi en sani. Ah, oke. Da, a bun ye, nownow ya mi á man taki, mi o bel i te mi kaba ye. A bun, a bun. Ciao. Na so Niki kii en telefon, ne a fiingi en telefon ne en bedi baka fii. Ne na so a kai anga baka bii ne en bedi. Ai baa, mi doo mi osu baka. Enke mi be o man libi enke pina malanga. Mu meke moiti fu den sani ya poti mi a doo baka. A sani ke taki fu den sama fi en. A wan pisi a boo ye, a doo bunbun osu ini baka. Ná enke a osu fi en be tan ogii. Ma na gwenti a á be gwenti tan a ini pikin osu ini. Ne na so a uman de ape ye, tapu ain e pee TV a boo fuu. Fa a bel Omara ape ye. Omara dati ná no wan sani a be e du. A be sidon fi en pii e denki sani. Tyee, ai denki Siya baa, na Siya be wani sa de, da a bel en enke fa Niki bel ape. Ma Niki ná o fusutan en. A o taigi en fu a holi a bee ape, fu a tapu en gi Christophe anga en uman. A wani taki anga wan sama, den o man fusutan en, den o man taigi en bunbun sani fu a du. Na so a sidon fi en a ini a dungu ape ye, e denki go, e denki kon. Siya dati anga Aiki ye, be kaba nyan. Yu o gwe? Eeye, mi abi fu gwe. Ah, mi be denki i be o fika ya, a lati no. A ná e lati lati gi mi. Mi o kon tamaa, iiye. Ya wani siibi anga mi no? Efu ala dei mi be sa e siibi anga i, a be o bun. Ma mi ná o du a sani ape, mi abi fu go a osu. Fu saide i ná man du a sani de? Mi abi wantu sani fu seeka tamaa, da ala mi sani a osu anda di de. Iiye. I abi fu seeka di moo bun moo mi. Mi beibi, i sabi taki ná wan sani á bun moo yu. Na a goontapu ya anga wataa ini. Kaba fu lei, a so ye taigi mi den sani fi i kaba. Sowtu wataa sani ná o bun moo mi? A bunbun sani mi e taigi i, fu saide ye taki a sani de? Mi be wani taigi i wan sani ye, ma mi á sabi fa yo si en. Taki go. Mi taigi mi sisa taki mi be wani kon de wan wataa sani. No, ya man du a sani ape. Ma Aiki, yu na wan wataa sani, mi sisa wan wataa sani. Ma yu na wan bunbun libisama. A koloku ya abi. Na a seefi sani ape Destiny taigi mi. Ma mi ná abi kaakiti. Sowtu kaakiti i wani abi? Luku fa i de kaba. I de bun so. Mi á wani i kon de wan wataa sani, yo poli ala sani a ini u libi. San o pasa? Mi á denki ya mu wani go na a se de. Efu i kon de wan wataa sani, a libisama di de a yu o lasi gwe. Te den libisama e kon de wataa sani, den e tyengi, den ná e de enke fa den be de moo. Ma Destiny? Destiny na a seefi, a mokisi wataa sani. Da fa mi o tyengi, mi o kon ogii? Den sama di e tyengi, sowan e toon ogii, sowan e de enke denseefi ete, ma i ná o sabi efu ya toon folo ete. Kon taki na wan kansi namo mi abi fu kon de wan bunbun wataa sani ofu wan taa ogii wataa sani. Siya, efu i be sabi. Puu a sani ape a ini i denki ye, mi lobi i enke fa i de, enke a libisama di yu de. Oke. Tye, Siya, san i du iseefi, i wani toon wataa sani fu saide? Ne na so Aiki de ape e taki anga a uman fi en ye fu taigi en taki nono baa, wataa sani na lawlaw sani fi i kon de ye. Bika a dei di yo toon folo, i ná o sabi efu yo kon de wan bunbun sani, efu i mani o tyengi kon de wan taa ogii didibi wataa sani. Ne na so Siya fika a taki ape ye. A man fi en dati taigi en taki a o gwe. Ma a á gwe ete, a de ape e taki anga Siya. Stacy dati, en anga Bella be doo na Aiki doo mofu, den be si taki a á de ape. Ne na so den be de a ini wagi ini, e wakiti en. Pe a sani fi i enke baala ya de? A yu baala tu, Stacy. Fu sensi di u de ya e wakiti en, go luku pe a de. I denki den tu wataa sani kii en? Bella, yee san ye taki. I denki den masi sani ape o man feti anga Aiki? A u ya seefi á man feti anga en. Ne na den tu masi sani, wisiwasi sani ape, i denki den o man feti anga en? A de fi i ati boo a mi, a kon mi e taki mi sani. Wi á sabi san a den sani di papa seni kon. Efu den taanga, efu den á taanga. A kisi mi, a kisi i kon, wani efi i denki taki a dede. Bika a sensi u de ya e wakiti kaba, na yu ya pe i denki a sa de, bika a ná e wooko. Da a musu de na a Siya fi en anda tu. Ala yuu i e taki fa i koni, fa i e sumee sama faawe, fa i e sabi ala sani a ini den sikin ini. Ma i ná e sumee yu baala pe a de. No, ma poti denki fu du a sani ape. Da na a sani ape fi i du moo fi i de ya e taki bullshit. Ma san i du, Stacy seefi na pikin ati ati e boon. Ee, den weli ete, ai baa. Ne na so Bella bigin opo en kaakiti ye fu sumee pe en baala de. Fa a de ape e denki ye, ne Stacy daai ana. Fa a daai ana ape ye, ne den bigin si a ini a wagi ini ape wan pikin lontu faya be e soli den pe den baala de. A be de ape e gi toli anga Siya e bosi en. San na a pu pu pu? Mi á man si. Ai, a baala fi i ya o kii mi. Mi be denki na be seriyusu sani anga a libisama ape. Da san wo du, wo go luku en? Kon go ne en anda. Ya be wani wakiti pikinso no, bika kande a kon a o kon a osu. Fa i si en na ape de ape e bosi anga masi libisama ape, i denki taki a o kon a osu tide? Kon go. Oke, a so den tu uman teke a pasi ye, den o go kai na den tapu anda. Ne na so Bella de ape e lafu, ma Stacy dati, en fesi ná e seeka moo so, ala yuu a e masi en fu soli fa ati e boon na sama. A ini wataa ini anda ye, na a diipi se, a takuu se, a moo dungu peesi fu wataa ini. Osun be taampu na wan peesi, a wan gaan bigi opo kamba ini. A be e daai lontu, e denki sani poti ana ne en baka mindii. Fa i si a taampu ape ye, na pe den poti Clara sikin, na ape a de ape de. Na so a daai luku a pikin fi en, ne a taki: Dyonson, yu o kon baka, di yu o kon, da wo seeka Ozark, Destiny, ala den sama ape di poti i na pe yu de ya. Ozark? San Ozark abi fu du anga a sani ape? Ma fa a ta de ape e taki anga a meisyo fi en ye, ne na so wan kaa fu wan uman waka kon ne en. Papa, di mi o kon, ala sani o tyengi. A kondee ya mu de moo bun moo fa a de ya. San i wani taki na ape? Mi wani taki, a kondee ya fanowdu wan kownu. Iseefi sabi taki te den man fu a kondee fu Destiny e de na ede fu a kondee, a ná e de bun. Clara, na fu yu ede mi bow ala a sani ya. Ala den sama ya na gi yu den e wooko. A kon fi i kon. A yu mi e wakiti, yu anga Stacy, anga Bella. Pe i de anda, ala sani e go bun gi i? Mi ná e fii bun, papa. Mi de na wan baaka olo. A ná abi kaba anga bigin. No wan faya. Mi e kon, mi weli fu de ya. Mi wani kon baka. Yu o kon baka. Den sisa fi i de na a wooko tapu. Yvonne anga Ivy seefi mi seni den go. Fu sensi ten di yu seni den tu ape fu den go du a wooko ya? Ne den á feni a sama ete. Mi weli, mi ná abi sikin, mi á man du no wan sani. A kon namo, mi sa kon luku yu. Go muliki a soso libisama ape na goontapu. Kwame, u fa anga en? Dyonson mi o poti en a ini mi buuku saka. Ma nownow ya, a e holi taanga ete. A á wani lusu. Oke, a bun. Anga Kwame wo kaba Destiny a soso. Ná taki eeye. Mi wani kisi mi sikin gawgaw fu mi go kaba anga a uman ape. A á langa moo, den musu feni a sama di o meke a pikin ape kaba. Di yu o kon, mi o meke moiti fi i moo taanga. Na so a kaa e waka daai lontu en sikin ye. Luku, omen ten mi sikin didon ya. Omen dei a o holi ete? Mi be taigi i kaba taki a sikin fi i sa holi dii yali fu ati fi i kon, fosi i lasi a ini a dungu anda. Ma mi taigi den sisa fi i taki a wan yali namo fu den mu du snel. A bun fa i taigi den a sani de, bika a ini a wan yali ya seefi den á meke moiti. Da efi i be taigi den taki a dii yali no, da noiti mi be o kon moo, bika den be o go de a goontapu anda e du wantu. Papa Osun, mi weli fu de ya. Mi lobi meisyo, mi e meke moiti. Mi o seni ete tu suudati fu den go luku san e pasa. Da fu saide i á man go? I sabi taki mi lai wooko fu du ya, en mi á man teke a pasi lawlaw. Ozark wani kaba anga mi, mi be seni wantu man go feti anga den, ma no wan fu den á daai kon baka. Da fu saide i seni den man ape go kii? Wakiti fu mi kon fu seeka a feti ya. Mi be wani soli den wan sani. Da san i wini? San i wini a ini a sani ape? Na gaan sani. Den á be ipi. A bun, den á be ipi, ma mi taigi i kaba taki i mu meke moiti fu abi moo ipi sama anga sitaafuman, bika di mi o kon baka, a sani di mi o du na a kondee ya tu. Clara, nownow i denki a de bun, te yu kon a i sikin baka da mi sa aliki i, ya tye bun tumisi. Di na yu taki so. Ne na so a kaa wai gwe fu a ini a winta ini. Clara gwe. Oho, a so Clara be kon de ape e gi toli anga en taa ye. A so den e seeka den sani fu den. A papa e koli den taa meisyo. Wan yali namo a gi den fu den teke a pikin tyai kon gi en, da na dii hii hii yali a sa oli. Clara dati taigi en pa ye san a wani du anga Kwame kaba. Den tu ape sabi fa den o du fu koboloiki Kwame fu kaba anga Destiny a soso. Da nownow fa a man ape e ligeli anga enseefi a goontapu anda, e suku feyanti gi enseefi. A so a o kon de wan taa ogii sani fu go feti anga Ozayon fu kaba enseefi a soso, bika ná lobi Clara lobi en so. Clara á wani, a wani Kwame de a wookoman fi en. A denki bun, bika sama o man kaba anga Destiny sondee fu a si a sani ape kon moo Kwame. Na so Osun de ape e waka, enke fa a be gwenti baka ye, de ape e denki a meisyo fi en mu kon. Den taa sisa fi en mu meke den moiti, den mu du gaw. A taigi a meisyo fi en ape taki Destiny meke wan beibi anga Ozayon. A á wani a kaa fu a meisyo fi en toon taa sani, go lasi a ini a dungu anda. A fu dati meke ai wakiti di Clara o doo ne en sikin baka. Da na so a o sabi ala sani, pe fa a bigin anga fa den o kaba. Na a koose fu wataa ini ye, a peesi be dungu pii, be koo pii. Den sama be go siibi, bika na ape den o siibi fu a dei ape. Den o du ala sani wanten na a wan yuu. Den o siibi na ape fu den bigin luku den feti di o pasa. Den mma be bigin seeka wan bunbun switi nyanyan gi den boi fu den fu seeka den. Den pa dati be e luku efu den train bunbun fasi ye. Fa a neti ape be doo na a kondee ape ye. Destiny dati be de a ini kamba ini anga Ozayon. Beibi Zain be e siibi, ne Destiny be de ne en tapu ape e luku en. Na so Ozayon waka kon ne en ye, ne Destiny taigi en taki a beibi fi en tyengi. Fu saide? Ozayon taigi en taki a á sabi, a be denki taki en uwii be o kon weti. Ala fasi. Ya be wani a tyengi no? No, ai mu ogii mi. Na a sani de, a meke mi denki wan sama. Sama? En baala. A so en baala e de uwii de, a weti, den e baa en enke yu. A abi a wan nosu fi i, a wan mofu. Anga sama? Mi e feele. Destiny, ya man feele. Anga di so meke a kiti di ya abi, no wan sani no man du a boi fi i. Na a sani de mi e feele. Mi á sabi san Ozak wani du anga en. Mi de ya, i denki mi pa o man du wan sani anga beibi Zain? No, ma mi ne e fitoow en. A luku di a luku mi di mi go teke beibi Zain. Den sani di a taigi mi. No, Ozak abi en manii ye, a sa tan ogii so yuu, ma noiti a o du wan sani anga en pikin. Oh, da fu saide a lobi sooto Ozaira? Disi ape mi á sabi. Ma te ai sooto Ozaira, i ne noiti sabi fi i e go puu en na anda no? A ne e gi i tyali. Mi ne sabi pe Ozaira e de. Ala ten a komoto anda fosi, da mi e sabi taki na anda a be e de. Ma efu i be e luku a pikin sisa fi i, ya be o sabi no? Mi be o sabi. Ma neks, Ozayon, ya luku a sisa fi i bun. Bika nownow ya abi wantu manii di á bun. Sowtu manii? Mi be feegete fu taigi i san a go du a goontapu anda. Mi á taigi i a sani di a du anga mi sisa. San a du anga en? Mi á sabi efu mi mu taigi i a sani ya ye. Bika di mi yee en, mi á be wani biibi en. Ma fasi fasi a be de ape enke, mi á be man taki ai lei. Ne mi go taki anga Ozaira, a be de a dunguu osu. Dunguu osu? Ne i á taigi mi, i á puu en? No, mi á puu en. Bika mi á be lobi a sani di a du ape. Na fu Ozaira wi e taki. San pasa, fu saide i á puu en? Ozayon, mi á be man puu en, ne en pa be poti en ape. I be man puu en. I á puu en fu yu sisa ede? Eeye ma, i á tyai en mu puu a mi. I sa fusutan mi, i be o du a seefi sani. A go begi a man fu mi sisa, meke a denki taki a be siibi anga en. Mi sabi taki a á du a sani ape. Mi sabi. Ma fasi fasi a go si en anda, a booko en ati. Ne mi kon taki anga en, ma mi á. Fu saide i á puu en a dunguu osu? Mi á wani yee den taa sani ape. Fu saide i á puu en? A de anda ete? Mi á sabi, mi denki a de anda ete bika mi á puu en. Mi á sabi efu a komoto anda. Te Ozak kaba, da a o puu en. Yu dati, pe i be de fi i luku a sisa fi i de? Plus i feegete san i be du anga mi a yuu de. Mi á be wani taki anga yu. A so Ozayon hali go doo na Destiny fesi, ne a taigi en taki efu na fu en ede ai du so anga en sisa. En sisa fanowdu sama fu lobi en, ná sama di o go e meke en libi kon moo taanga moo fa a de. Destiny taigi en taki ná en meke en libi kon moo taanga, a den sani fi en di ai du anga en pa tu man, plus enseefi tu, enke en gaan baala, ná e luku en. Ozayon taki a tuu taki so yuu a sa fi en ede wan fasi ye, ma na fu di a ná abi mma. Na ape Destiny de fi en pii, Ozayon tyali. Mi á be wani taki so anga yu ye. Ozaira de so bika a ná abi mma. Mi á sabi san fu mi taigi i. Miseefi tu, mi ná abi mma. A mma fu i sisa na yu mma no? Eeye, ma a á be e luku mi enke mi na be en meisyo, a be e pina mi. Ma mi á kon de wan model sani na a kondee. Mi á daai lontu du lawlaw sani, kuli sama, lei gi sama. A bun Destiny, kon u á taki a sani ya moo. Mi o luku san mi sa du. Ozaira mu komoto anda. Nownow ya mi á wani a toow moo seefi. Da san yu o du? A sama di mu wini a feti ape, a mu de wan bunbun sama. Mi ná o fika no wan lawlaw sama kon poli en libi. Ozayon. Desi, i á du bun. Oke, a so Ozayon didon fi en ye, ne Destiny luku en taki shit. A á be mu taki fu Ozaira sani anga en ye, ma ala fasi. Da now, efu a wani taigi en sani fi en mma, da san a o du? Stacy anga Bella rei doo na Siya doomofu. Den sabi pe ai tan. Fa i si den doo ye, ne den saka, den si taki a peesi don go pii. Den faya fu doo leti, ma a ini a osu ini den faya be tapu. Da a tyai taki den sama ape e siibi. Na so den uman waka go doo ye, ne den banda a ring. Siya anga Ike, di den be kaba taki ye, Ike á be gwe moo, bika a sani di a be taigi en ape be muliki en. Ne na so a be fii taki a mu fika anga en uman, bika kande a ná e fii bun anga enseefi. Di den yee taki sama koko na a doo ye, ne Ike akisi Siya efu a be e wakiti sama. Ne a taigi en taki no, sama ná e kon ne en ape. Ne Ike taigi en taki oke, meke den saka go luku. Na doose ape dati ye, Bella anga Stacy be de ape e wakiti. Na so fa den de ape e wakiti ye, ne di Ike doo na a doo, ne a taigi Siya taki fa a taampu a faawe, a gei leki na wan taa sani de ape. Na so Siya ati bigin naki ye, a feele. Ne a taigi Ike fu a opo a doo. Ike taigi en taki a gei leki na den sisa fi en, a sabi den. Na so Siya moo feele baka, ne a waka go te a baka sani anda, go taampu fu luku a faawe. Na so Ike go, ne a opo a doo ye. Ai, a langa! Ne na so a sisa fi en dyombo baasa en, Bella. Stacy dati du enke fa a lobi du, fa ai go. Ne na so a waka go a ini a osu ini fi en, ne ai luku daai lontu. Pe yu uman de? Ike daai luku a sisa fi en, ne a akisi en san ai kon du ape, en anga Bella, san den wani anga Siya. A yu u kon luku, i sabi sensi te u go de a i doomofu e wakiti. Ya be de fu si, ne u luku pe i de. Na ya i kon fika? A ya ye tan nownow? Na ya mi e tan, ma mi ná a no wan sani fu taigi u. San u wani? Fu saide u e suku mi? Oh, a so Stacy waka go ye, ne a sidon na a sutuu. Siya dati be de a baka sani anda, na pikin feele ai feele. Bika nownow a sabi sama a den wataa sani ape. Den na den sisa fu Clara, a didibi sani di be holi nefi ne en neki, di a be feti anga Destiny a ini busi. A so Ike taigi den taki den á be mu kon na ape, ma di na den de ape ye. Na so Bella bigin taigi en taki ye, den fii taki den pasa ini sani fu kon de a den baka baka, bika den si den. Den á si den fesi ye, ma den si taki den be parkeli a den doomofu. Oh, den kon muliki u tu. Mi sabi. Fa i du man sabi? Den be kon feti anga mi. Na so Stacy waka go ne en baala ye, taigi mi taki i kii den. Mi howpu taki yo taigi mi taki i kii den sani ape. No, mi á kii den. Mi á kisi miseefi fu saide. A bun. Mi á kii den bika a so u man mi be o kii den. San den wani? Den taki den kon du wan wooko gi Osun. Wá taigi mi san u de a goontapu fu du seefi. Luku ya, Ike. Ná wani mi be wani si i so. Na yu sisa be wani si i, taki anga en. Mi dati, a tyai mi tyai en kon ya. Mi o sidon wakiti te u kaba taki, da wo go a pe u wani go. Bika mi ná abi no wan sani fu taigi i. Den sani di mi e du, ná e luku i. Den sani di i e du, ná e luku mi. Moo moo fa i kon de a goontapu ya e poolo anga wan libisama. Fa Stacy de ape e taki ye, Siya yee ala sani, ai feele bika a uman ape ogii, a á wani den si en. Na ape Stacy daai luku baka ye, sama a tyai en naki so. Ike taki fu den gwe, ne Bella taigi en taki ma a taki anga en, a á wani gwe sondee fu den sidon gi toli anga denseefi. Na a sani de den be wani kon taigi en, ma di na a sabi kaba, den sa de ape pikinso. Ike taigi den taki ma ná en osu den de, den á man fika a sama osu ape so, fu den kon luku en wan taa dei. Nownow ape a Siya osu a de. A serieus u anga Siya? Eeye, en mi á wani no wan fu u ya e muliki en, mi á wani sama e daai lontu en, u fika en. Mi, mi ná o du no wan sani anga en, a kon mi e akisi. Ma fu saide ai kibi, a á wani si u no? Siya, i sa kon. Na so Siya be de a baka sani ape ye, a be e sweti, en a tyai en naki, na pikin feele ai feele. Ne na so a taampu fi en pii na a baka sani de. Stacy waka tya tya tya. Ne a go taampu na a uman fesi vii, Siya dyombo. Ki a de pii, fa ai si a sani taampu ne en fesi ape. A wani lon go kibi, ma a á man, peesi á de fu a go. Na so Stacy taigi en, san ye feele? I denki mi o nyan i? Mi ná e nyan sama o. No, mi sabi na, oke, mi o kon. Ne na so Siya waka go ye, a waka go ne a de a Ike sikise, ne ai luku den tu sisa fi en. Ike e si taki a uman fi en ape á de bun, a ná e fii bun. Ne a taigi den sisa fi en taki di na den si Siya kaba, den kon taki anga en kaba fu den gwe. Ma Stacy taki a sutuu di a sidon ape, ai fii bun ne en tapu, da a o sidon ne en pikinso. Efu Siya sa go suku wan sani gi en fu a diingi. Na ape Siya luku Ike ye, den luku denseefi, ne na so Siya waka go a kukuu ini ye. Di a go de anda ye, a tyai en naki bii bii bii. Na pikin feele. A so a be e feele sani, ma ná fu wan fasi ye. Ai feele den sani ape bika a sabi sama a den. Den dati á mu sabi sama na en. Ai feele fu den sabi taki en na a sisa fu Destiny. Ne na so a de ape e denki taanga fu Destiny mu fii taki ai kali en. Ma a so uman, bika en dati ná abi kaakiti, na a boso fi en se a mu de fu a kali en sisa. Na so a kandi wataa gi a uman ye, ne a waka tyai en go baka. Di Stacy teke a wataa, ne ai meke en sani. Bella dati de ape e luku Siya. Ai si taki a uman e stress, taki a á de bun. Ma Ike si fa a sisa fi en de e luku a uman fi en, ne na so a taigi den taki: Siya sabi sama u. Mi taigi en ala sani, a sabi taki mi a wan wataa sani. A tuu? Ya be mu taigi en, a wan libisama. A sabi. Ike, ná taki go moo. Fu saide a mu taigi u? San yu sabi? Ná gaan sani. Ye feele? No, mi ná e feele na. Kande efu mi e feele na fa mi á sabi. Siya, a á de fi i taigi u san ye fii o. Efu Ike taigi i taki en na wan wataa sani, dati wani taki ai fitoow i. Da sama na u fu kon taigi i san fi i fii? Efu ye feele, a normaal bika ya sabi u. Stacy luku a sisa fi en ye, ne a hali wan gaan. So, a yu e gwe, ná poti mi e poti u a doo ye, ma mi denki taki a yuu doo fu u go a osu. Efu u wani u gi toli tamaa, da u o gi den toli ape, ma nownow ya mi anga Siya we go siibi. Ike, Ike, Ike. Yu o toow anga Siya? I denki na fu di na den uman namo ná abi a kansi fu de anga den libisama a goontapu? Da yu e man kon de ya e du wantu lawlaw sani, san papa o taki? A man ape wani mi dede, a goontapu mi e tan nownow, mi ná abi no wan sani fu taigi sama. A miseefi e tyai mi libi. Oke. Stacy, a tuu, mi denki taki a yu gwe tumisi, plus den be e siibi, a so u man luku kon muliki den na a neti ya. Ike, gaantangi fi i fu di i opo a doo gi u ye, u o gwe. Siya, wan taa dei u o miti. Oke. Na so den tu uman teke den pasi ye. Stacy dati, a manii fi en de ná e tyengi. Na so Sonde luku Siya ye, a waka fi en gwe tya tya tya, ne den go subi a wagi. Ike dati tapu doo. Ye feele den sisa fu mi? Den ná o du no wan sani anga yu. Ike, den e gi mi feele. Nownow di mi sabi taki a den. Wan dei den be kon a mi ya o, anga Niki. Da Niki sabi den sisa fi i? Pe a sabi den? Ná denki omen sani. Kande a kon won. Kande a sabi taki den na wataa sani. Oke, ma den e gi mi feele. A winta di e tyai den, a sumee fu den, den ain di den e luku i a ini i ain ini. Ya mu feele. A so ye feele mi? Mi ná e feele, ma nownow ya mi sabi. Efu, oke, mi á wani i gwe ye. Mi á wani i fika ya mi wan. Efu den kon baka no, bika san taigi i taki na mi den be e kon? Go luku, kande den sabi taki mi na Destiny sisa. No, den á sabi no wan fu a sani de. Den á sabi. Efu den be sabi, a sisten á be o soli ye. A mi den be e suku, den á lei. Ma fa yo du man sabi taki den á lei? Den ná e lei ye. Ná feele. Oke. Na so Ike gi a uman fi en ana ye, ne den subi a tapu fu den go didon baka. Ma Siya dati, na pikin feele ai feele. A mu akisi Destiny fa a o du, san a o taigi en fa a du. Ma a wan pisi a ini en ede ini ape ye, a sabi bun taki Destiny o bali en fu á de anga a man ape moo. Ma a ná o aliki en. Da a o akisi en wan sani ofu no? Na so a uman man tapu en ain ye, Ike dati e fii taki no, a ná e fii bun. Ne na so a lolo en uman bunbun fasi, ne den de ape didon didon fu den a ini a dungu ini. Ozaira be komoto na a bar pe a be go sidon e gi toli anga sama. Ai leli sabi den sama fu a kondee, ma na den bunbun peesi ai go. A be de ape e waka na a mindii pasi. A neti be fuu anga sama a doo, e komoto a dansi, e go a restaurant, e daai lontu a peesi. Ná wan kondee di e siibi a neti. Na so a uman de a ini den sama ini ape e waka ye. Fa a de ape a ná abi toobi anga sama seefi, na gi en wawan ai luku. Ma na a taa se na anda ye, na ini bar ini. Derek akisi wan mati fi en efu a sa teke en peesi, da a o teke du fi en tamaa, efu a sa gwe moo fuuku, a abi wan sani fu go du. Ne na so a man taigi en taki, oke, meke den tyengi ye. A so Derek gwe komoto na a wookope fi en ye, subi a wagi, ne a bigin lei daai lontu e suku wan sama. Ai luku pasi, luku sikisi anga sikise, e daai lontu. Ma fa a man de ape e lei a wagi fi en, den e daai lontu a ini a neti ape. Na so a si taki wan wagi e lei ne en baka sensi di a komoto na a discothèque. Na so a man du enke a á fusutan, ne a lei go langa langa ne en osu. Saka komoto a ini wagi ini tapu doo, ne a go a ini se. Di a go a ini se, ne a si taki Kwame be de ape weki weki e suku wantu sani e poti wantu pampila a tafaa tapu. A akisi Kwame: San ye du? Oh, Derek, a wantu sani mi e luku ya. I kon fuuku ye, mi be denki ya be e kon tide. No, mi be abi fu kon a osu, mi abi wan sani fu go du bakaten. Ma a e gei enke wantu sama e lei a mi baka, fa so, kon luku. Ne na so Derek kai en baala ye fu a kon luku na a fensee. Di den bendi luku ye, ne den si taki den tu man saka komoto a ini a wagi, den e waka kon fu koko na a doo. Kwame luku en baala, ne a akisi en: Sama a den sama ape? Pe den komoto? San den wani? Ne Derek taigi en taki den taki den na sikowtu, den be kon akisi en wantu sani na wookope. Now a á sabi fu saide den lei ne en baka. Na so den opo doo gi den ye. Derek de a baka, Kwame dati opo doo. Fa a e go, polisi? San u wani? U abi wantu sani fu akisi u. Oke. Ne na so den man kon a ini se. Den man e gi feele te, ma Derek anga en baala Kwame á man taki fa den sama ape sa e gi feele. A fii den e fii taki a winta di e tyai den, á soli bunbun winta. Ne na so den man di den kon a ini se ye, ne den akisi Kwame efu a si so wan uman. Kwame taki no, a á si sama de. A taigi den ala sani fa en dei pasa. Derek dati be de a baka ape. Ne a taigi den taki ma fu saide den lei ne en baka efu a so sikowtu e du. Ne den man taki den be abi fu du den wooko, bika a uman ape na wan kiiman. A fu a sani ape de, den e suku en na ala peesi. Da efu a e kibii en, a mu taigi den, bika den á biibi en a fosi leisi. Ne na so Derek foondoo, ne a taki fa a uman ape na wan kiiman, a á be sabi, ma a á tyai en kon ne en osu, a saka en ape, a taigi den. Ne na so den man taki oke, efu den taki so, da a bun, da den o gwe. Ne na so den man teke den pasi ye, ne den gwe. Di den man waka gwe ape ye, ne Kwame: Fa so wan kiiman? Mi bali i kaba taki ya mu e teke wantu lawlaw sama e tyai kon ya. Mi á be sabi. Fa i wani mi be sabi? Mi á denki a tuu. I denki den sani ape na sikowtu? Den ná a no wan pampila di e soli taki ye den na sikowtu. A so den e waka a sama baka, e lei a sama baka na gaan neti. Mi ne e biibi taki den na sikowtu. San den wani anga a uman ape? Na so Kwame bali en baala taki ya mu du lawlaw sani de ye, fika a uman ape, bika efu tu sama e suku en so, kande go luku na mafia, efu a kii sama a wan peesi a mu koni, a á fende en kii tu. Na so Derek taigi en baala taki oke, a ná abi toobi, a ná o suku fu a uman ape. Ne den tu man bendi luku a fensee baka ye. Di den bendi luku, den si taki a wagi fu den tu man gwe, a á de ape moo. Na so Derek taigi en baala taki a o komoto a osu, a e go du wan sani. Kwame akisi en san ye go du baka? Na a neti ya ye komoto a peesi, ye gwe baka? Ya mu go suku sani gi iseefi ye, bika mi sabi i. Ne na so Derek taigi en baala taki a sabi san a e go du, a ná o du lawlaw sani. Ne na so Kwame fika a baala fi en gwe ye. A subi a wagi baka, ne a bigin lei daai lontu a den pasi mindii e suku wan sama. A e suku Ozaira. A man ape á abi ogii ede ye. A e suku a uman daai lontu na ala peesi. A wani si en, a wani taigi en taki ye, sikowtu e suku en. Efu tu man di weli beendi, di weli fulu baaka, e daai lontu a peesi e suku en, da a mu koni anga enseefi. Derek ne e biibi a taki ape taki ye, Ozaira sa de wan kiiman. Nono baa, a fu dati meke a wani yeepi en. Di den man dati lei gwe na anda ye, ne den taki Derek e lei. En baala dati, a e soli taki a ná e lei, a á sabi no wan sani. Ma a sumee fu Ozaira be de a ini a osu ini fu den. Da so na a sumee ape baka den o waka fu go doo na a taa peesi pe Ozaira teke. Ne na so den go de e du den wooko ye, den á de a Derek baka moo, den de na a pasi tapu fu Ozaira. Di Derek dati e daai lontu ye, ne a kon doo ganda baka na a se pe a e wooko. A boo go a ini wan pasi ini de, a si wan uman e waka, a lei go doo. Ná en na Ozaira. A uman ape weli wan gaan langa ploiki fi en doo te ne en baka futu. Te ye luku a baka yo denki taki na Ozaira, ma ná en be de ape. Na so Derek start gwe baka ye. Ma a ten di a e suku Ozaira ape, Ozaira be de ape e luku show na a mindii pasi. Wantu sama be de ape e meki sani anga faya, e boo faya vuu anga mofu. Ozaira be e foondoo, a e si sani. Dus den libisama ya, so den e du sani. A e si fa den sama e naki ana e lafu. Ne na so enseefi e naki ana e lafu. Di Derek si taki a ná e si Ozaira ye, ne na so a saka komoto a wagi, bika a seefi si show a faawe. Ne a paakeli, ne a waka go a ini den sama ini. A go de ape e bendi luku san e gi. A so den sama e daai lontu ye, taawan e dansi, taawan e naki don. A ten de faya e boo puu a ini sama mofu ape. Na fa a man taampu na ape ye e luku sani, di a luku neen fesi din, ne a si wan sama na a abaa se, a si a moin uman di a be si na a dei ape ete wan leisi. A feni en, na Ozaira de ape, ma a mu go taki anga en no. Na so a man waka go ye, daai lontu den sama. A so a go ne a kali en ye. Ozaira. Ozaira ati koti wan pasi, sama e kali en de, sama a sten de, a á sabi en, a á mu de taki a wan wataa sani ye. Ne na so Ozaira daai luku, ne a si taki na yu, Derek. I sabi fa den e kali mi ete? Eeye, mi sabi yu ete. San yu e du ya, i waka a mi baka? No, mi be e suku i. Fu saide? Bika mi abi wan sani fu taigi i. Kon anga mi. Mi ná e go a no wan peesi anga yu, mi á sabi pe i komoto. Fu saide mi o waka a i baka? Ya mu feele mi, mi á wani du no wan sani anga i. Wantu man e suku i. Na ape di Derek taki a sani ape ye, ne Ozaira bigin biibi en. Taki san, neen wantu man e suku mi, san mi du? Ne na so Derek hali en puu na ini den sama ini ye, ne den go taki a sikisi anda. Sama na yu, pe i komoto? Mi taigi i kaba taki mi nen na Ozaira, a á de fi i sabi pe mi komoto. Sama e suku mi, sama a den sama, fa den de? Na ape Derek bigin taigi Ozaira fa a dei fi en pasa ye, fa a be e suku en, di a gwe komoto neen osu, anga fa den sama kon akisi en sani a wooko pe anga san den taki. Na ape Ozaira taigi en taki, den sama ape ná be sikowtu. Mi á denki na be sikowtu, den soli u taki den na sikowtu. Ne Derek taki no, enseefi a be a fii ape taki den ná sikowtu. Ne a akisi en san den be weli. A so a man taigi en ye. Plus a taigi Ozaira taki den tu man ape den e geli tweelengi. A e geli enke na be a seefi sama, ma tu fi en. A taigi Derek taki den sama ape, neen den e suku, ma den ná sikowtu. Derek taki ma fu saide den o koli en? Fu saide den o taki a sani de? San a du, a kii sama tuu? Neen Ozaira taigi en taki no, a á kii sama, neen pa seni den man ape fu den kon teke en, fu tyai en gwe baka neen kondee, bika a lowe gwe. Derek taigi en taki sowtu kondee a be e tan. Na ape Ozaira taigi en taki fika, i ná o fusutan. Na ape a taigi en taki da yu o fika ya, da i sabi taki sama e suku i. Ne Ozaira taigi en taki no, a o go a osu dyonson. A komoto a osu fu sabi a kondee pikinso, bika a langa di a e tan na ape anga en mma. Na ape Derek akisi en efu a wani a saka en neen osu. Ne a uman taki eeye, a wani a saka en. Efuso a waka a be o waka go a osu. Na so a man piki en taki okei. Neen en anga Ozaira subi a wagi, a o tyai en go saka neen osu, bika Ozaira ná o man teke a pasi na a neti ape. Efu den sani kon feni en no, plus fa ai go a osu ape ye, a mu go taigi en mma taki den wataa sani de neen baka. Fa a neti e piki anga poku na goontapu ape ye, na a se fu Ozaira anda. Na wataa ini dati ye, wan nyun dei be opo. Beibi Zain be e siibi ete, na pikin weli a be weli fu a dei di be pasa. En mma seefi be de a bedi ape, siibi fi en pii. A man fi en dati be opo gwe komoto na ape sensi ten, a geli enke en ati boon. Fa a pikin sisa fi en de, a á lobi fa Destiny du anga en. Ala sani be e go bun sote a be wani bigin poolo anga Destiny enke fa wan man e poolo anga en uman. Ma now a kon yee wan sani di á fiti. Fa so Destiny fika en sisa a ini dunguu osu? Na so Ozayon opo a mamanten ape fuuku fu a go taki anga en pa, bika a mu taigi en pe Ozaira de, san a du anga en, pe a poti en, bika nownow ya wantu sama e kon feti, da pe a sama di den e feti gi de? Na so Ozayon go du en sani ye. A ten de, den man be taampu bulu. Taawan be e naki kofu na a se anda gbii, gbii, gbii. Den e treini ete wan pikin momenti fosi den fosi sama o go. Den taa sama di be kon na a kondee ye fu a sani fu Beibi Zain, den seefi tu den be sidon kaba e wakiti fu a feti bigin. Na so a ini a leini ini de ye, wan nyun fesi di den sama á be sabi be de ape. Fa i si Ozayon waka pasa den sama ape ye, neen a waka pasa leti na a man ape fesi. A man taampu e luku en tin. Na Ozark fesi a e go tu. Ozark, mi anga yu abi wan sani fu taki. Ozayon, i ná e si taki a feti fu i sisa e bigin no? Mi ná abi ten nownow. Pe Ozaira de? Ozaira de a pe mi poti en. Ozaira á de a dunguu osu, mi luku. A á de na anda. Fu saide i poti en anda tu? Pe a de? San a du? A sisa fi i á du no wan sani. A de na a peesi pe mi poti en. Di a feti ya o kaba, da a o kon. Bika a o kon toow. Fu sensi ten a now fosi ye suku sani fi en. Na so Ozayon tibon, ne a sidon leti a sikise fi en tan. A ná e taki moo. En pa hali sidon fi en baka bunbun fasi ye, ne ai luku den sama fa den e seeka na a se anda. Na ini kamba ini anda ye, a now fosi Destiny e opo en ain, a neti be langa ye, en a be switi enke a taawan. A so a fiingi ai luku a beibi fi en ye, ne a si taki ai siibi ete, a mma opo go ye, ne a bosi en mwa. Neen di a go, ne a opo a doo fi en ye, ne a si taki den wooko uman de neen baka doo bulu e lafu e akisi en san den mu du gi en a dei ape. A taigi den taki ai go wasi, fu den luku Beibi Zain gi en, den á mu komoto na ape. A tuu fa ai sende den fu den fika ape o, bika nownow ya ogii de a ini a peesi, ma a á sabi ete. Na so den uman go sidon ye na a se fu Beibi Zain e luku fa ai siibi. Neen tu fu den gwe anga Destiny. Amaya be de ape e taki anga den sisa fi en. Den be weki langa ten, neen den be de ape e gi toli, e akisi en fu saide a fika Ozayon gi Destiny, efu a be lobi en, efu a be wani en. Na ape ai taigi den sisa fi en taki bigi bigin a be lobi Ozayon, ma a á denki a be lobi en enke wan man. A si a be e si en ai moi gi en, ma a sama di a be e moo luku na Destiny. Den sisa fi en taki fa so a be e luku a kownu, a wan uman enke en. Ne a taigi den taki ná a fasi ape a be e luku en, a juste a be e moi gi en. A taigi den taki a fika a man ape bika a á be wani toow anga en moo, a á be wani booko wan famii. Plus, ná taki a man ape á bun ye, ma a abi wantu manii di a á lobi. Neen na so den uman e akisi en sowtu manii, fa a de. Ne a taigi den taki en gei á noiti taki, a á sabi fa a de, ma a si taki na wan man di o bun gi en. Na so den sisa fi en taki, Amaya, ala fasi i sa toow anga sama i wani, bika papa o gi i ala san i wani, a akisi fi i akisi en namo. A tuu, ma nownow ya mi fika ya gi Destiny anga Beibi Zain. Plus, mi denki a yuu ya ai wasi. Na so den uman e taigi en taki a tuu, a toow mati anga a kownu. Te anga en de, san den e taki, sowtu toli den e gi. Da a kownu ná e buuse en fa a be wani kon teke en man no? A so den sisa e akisi en ye, Amaya taigi den taki nono baa. Enseefi be taigi en fu a toow anga a man ape. Ma na enseefi á be wani. A sabi san a wani a ini en libi, ma a á wani de wan tweede uman. Enke mi mma, mi e taigi, mi mma na a du fu dii. Amaya dati abi koloku, bika en mma na a fosi uman fu papa. Mi no taki a koloku mi abi. A koloku yu abi. Yu na a fosi meisyo fu papa. Yu na a fosi pikin fu a fosi uman fu papa. A fu a sani de di a moo lobi i. Kon u á taki den sani ya, u yee. Kon u go wasi. A so Amaya taigi den sisa fi en ye, bika a geli enke den abi wan pikin dyalusu gi en. A so den uman opo ye, neen den bigin seeka. Den wooko uman fu den be de a ini taa se kamba anda e wakiti den. Na a se fu goontapu anda ye, a yuu be e gwe. Ozaira be de a ini wagi ini ape anga Derek, a á be e taki, a be de pii. Ya taigi mi sowtu kondee i komoto. A saka ye saka mi a osu, a á de fu mi taigi i. Efu mi taigi i, san yo du tu? Ná wan sani, a kowonu mi be wani sabi fu saide den sama ape de a yu baka. Efu den na sikowtu, den na san? Wata sani. Derek denki a á fusutan bun ye. Neen a seti en yesi bun, ne a taki, san neen? San yu taki dyonson de? Taki baka. Neen na so Ozaira taki ete wan pasi, wata sani. Den man di de ape, den na wata sani. Kande mi diingi tumisi ofu so, kande mi ná e yee bun. Mi á denki a sani di i taigi mi ya na tuu. Da moo betee u lei go doo ape we go, bika mi á wani fusutan a sani di i taki ya. En fa mi ná e fusutan ya, a bun kaba. Yu a wan masi libisama bunbun fasi. Mi taigi i taki den man ape na wata sani. I wani sabi sani fu mi tu? A wata ini mi komoto. Mi ppa na wan kownu, mi na prinses Ozaira. A wan prinses i abi a ini i wagi ini ya. Derek bigin feele ye, a á wani biibi san a uman e taki, ma a wan pisi, en baala be taigi en sani fu wata sani. Da nownow de fu wan wata sani de a ini en wagi ini, fa a o du, san a o du, ogii, didibi, hoho, Gadu kon yeepi mi. A so a man e denki a ini en ede ini. Ozaira luku en, ne a taki, fu saide ye feele? Mi ná o du ná wan sani anga yu, efu mi be wani du wan sani anga yu a sisten. Na ape Derek de pii ye, a á man taki wan sani moo, a á wani denki go na a se de, a bigin beifi. Ozaira taigi a man taki a á de fu a feele en baa, meke a stop beifi bika a ná o du sani anga en. Derek dati, omen sani e pasa a ini en ede ini, a wani doo gawgaw ape a mu go doo fu a lon go a osu. Te a be sabi, a á be komoto a osu enke fa en baala be bali en ye. Iya ye, a go suku sani gi enseefi na ganda. Na so Ozaira taigi en taki efu a so ai feele sani, meke a saka en na pasi ape ye. Ne a man taigi en taki efu a tuutuu sani ai taigi en, na koli ai koli en. Fa so en na wan prinses, wan wata sani? Fa so den sani di be kon ne en osu ape na wata sani? Ozaira akisi a man taki efu a wani si wan sani. Den Derek taigi en taki no, a á wani si no wan sani. Ma di Ozaira daai luku a man ye, ne ai soi en fa en ain e leti faya. Gaan Gadu. Oho, a man e feele, ai lei go, a ná e taki no wan sani moo, sani miti en. I denki mi o du ogii anga i? A so a uman e kon de enke fa a be de ye. Beina den be doo en osu. Ete 1 miniti da den doo. Na so den lei te, no wan sama ná e taki moo. Ozaira de fi en pii, a taigi a man sani fu meke a feele fu komoto a osu a neti. Na so fa den tu man de pii a ini ape ye, ne den lei doo, Derek stop vii, ne a taigi en taki a bun, den doo. Ozaira luku a man ye, ne a taigi en gaantangi fi i ye, ma ye feele sani tumisi. Efu mi be wani kii yu, a sisten mi be o kii yu. Ma wan sani, yu a wan bunbun sama. Mwa. Na so Ozaira saka komoto a ini a wagi ini ye, ne a go opo doo, ne a boo go a ini se. Derek dati lei gwe vip. A kodo sani di ai denki na fu lon go taigi en baala san pasa dyonson de, en anga san miti na peesi. Fa Ozaira doo osu ini ape ye, ne a lon go ne en mma go taigi en taki: Mama, mama, mama. Mama kon taigi mi taki den wata sani e suku mi. Den e suku u, u mu gwe komoto ya nownow. Ozaira, san ye taki, den feni u baka? No, den á feni u ete, ma u mu gwe komoto ya. Den de na a sumee fu u pasi. Ala a sani ya fu yu ede, fi i be fika a osu. Luku san yo bigin taki. Fa yo du man sabi efu na mi ede? Na, kon seeka fu u gwe ye. Ne na so den uman e lon seeka ye, den mu gwe. Ozaira akisi en mma pe den o go, bika pe den o go kibi seefi. San den o du efu den suudati fu Oshun feni den na a neti ape? Bika efu den go na a man ape go taigi en taki den e suku en, da kande den sa feni en leti enke fa a man ape feni en. A mma taki den o go a ini wata ini da den komoto baka. Ozaira taigi en taki no, den mu go a wan peesi nownow de, fu den mu go a wata a o faawe tumisi. Fa den o du, fa den o du? Ne na so Ozaira taigi en mma taki oke, a á denki den o feni den na a neti ape, meke den siibi, da tamaa den o go luku Siya efu a o man yeepi den. Da den o kali Destiny fu Destiny kon teke den. A mma taki a á wani go a ini wata ini moo, na a sani di a be e feele fu pasa. Efu en anga a meisyo fi en mu paati, da den o abi fu teke den pasi, ma a ná o wani go a ini wata ini moo. Ozaira taigi en mma taki neks ná o pasa nownow de. A á sabi efu na kii den kon fu kii den, efu na tyai den o tyai den go gi Ozark. Da meke tamaa mamanten den go na Siya anda fu den kali Destiny fu a kon teke den tyai go na Ozayon direk. Na so a mma taki oke, a so den o du en. Ma nownow de na wan gaan stress u o poko a ini a osu ini fu den sama ye. Den e feele fu den sani kon miti den na ape. Na a se fu Derek ape ye, di a go doo osu, ne a sooto a doo baa baa tu pasi. A luku fensee, ne a hali den doo mofu koosi tapu, hali ala sani tapu. En baala Kwame be de ape e siibi. Nownow de den be de 2 yuu mamanten. Na so a man go ye, ne a didon fi en de ye, ma a á man tapu en ain. Na ape a bigin denki omen sani san a go suku gi enseefi. Ma a wan pisi a uman ape moi ye. Ma kande na tuutuu sani ai fii ape. Kande a fu di a wan wata sani meke ai denki taki a moi. Kande go luku a wan gaan didibi sani. Kande ai kii sama seefi tu, enke fa den sani taigi en. No, a ná o man siibi. Na so a didon fi en piimpiim ain na a bedi ape ye. A á sabi san fu a denki moo, bika soso a fesi fu a wata sani ape ai si. A mu biibi en efu a á mu biibi en. A abi fu biibi en namo, bika a si en ain. A tuutuu sani a si de seefi. Kande a musu sumoko wan sani o. A so a man e denki sani te ye, a á sabi pe fu a daai en ede poti na a kunsu fi en tapu moo. En baala Kwame dati ye, be seeka omen sani fi en na ape, ede e weli, sama e teke en uman puu ne en ana. Na fu dati meke tamaa a ná o go a wooko seefi, a o taigi en basi taki a siki, da a o go de e du te sani fi en di a abi fu du. A ini wata ini anda ye, di Destiny kaba seeka wasi ye, a be de ape e gi en beibi nyanyan. Den uman be de ape e daai lontu en e gi toli anga en, e pii tifi. En dati ná e pii tifi anga sama lawlaw moo, anga Amaya namo ai pii en tifi. Ma di na Amaya de anda anga den sisa fi en, a so a o teke en. Fa a be de ape ye anga den sama e taki, wan pisi ten a á be e yee den moo seefi. A be go dipi a ini en denki ini. Den sani di pasa den lasiti dei ape, Ozayon, a wan pisi a mu go luku Kwame fu go taigi en san ai fii tuutuu, sondee fu sama de ape fu yee den sani di a abi fu taigi en. A mu go a goontapu. Da tide na a dei di a o tapu ala sani anga goontapu lobi.